Ӟечбуресь! Студиын Валентина Русаева. Тодмато шаерысь иворъёсын. Кутском валтӥсез бордысен. Туннэ нимысьтыз кылдытэм элькун штаб эмчиослэн уждунзы борды ватсаса тырыськонъя коньдонэз кенешон ортчытӥз. Кыӵе юанъёс ӝутэмын вал? Возёсъёс кизем бусыоссэс яд суретъёсын пазяны кутско. Кыӵе амалъёс кутоно миым пусъем юдурлэсь палэнскон но мушъёсты утён понна? Элькунамы йылпумъяськиз видеоурокъёсъя «Учусь учиться» элькун вожвылъяськон. Вормисьёс пӧлын Ижкарысь Кузебай Герд нимо йӧскалык гимназия. Нош Удмуртиысь паралимпиецъёс вуоно стартъёслы дасясько. Урамысь тренировкаосын кутӥмы Сергей Пудовез но Арслан Гильмутдиновез. Коронавирусэн черлаз мерлыко политикаеныз ужъя элькун министр. Татьяна Чуракова пусйиз, элькун кивалтэтлэн ёзчиосыз министръёс коронавирусъя ӵем гинэ эскерисько. Солэн висемез сярысь туннэ ивор вуиз. Татьяна Чуракова вераз, берло нуналъёссэ трос адямиосын кусып ӧз возьы шуыса. Соосты эскеризы ни, висёнзы шараямын ӧвӧл. Нош уй-нунал ӵоже 22-тӥ куартолэзьлы лыдпусъёсъя шаерамы 15 черлам адямиос шараямын. Укмыс мурт йӧнаса доразы бертӥзы. Ковид-19 диагноз зэмаз Ижкарын улӥсь 11 адямиослэн, кыкез Дэри ёросын, быдэн одӥг учырен Можга но Яр ёросъёсын. Висьыны усемъёс пӧлын одӥг пинал но куинез 60 аресэз ортчемъёс. Ваньмыз ӧвӧлэз Удмуртиын 492 висисьёс пусъемын. Нош вордӥськонысен 25-тӥ куартолэзьысен Удмуртиын коронавируслы эскеронъёсты ортчись муртъёслэн лыдзы шӧдскымон йылоз. Со сярысь ивортӥз элькунлэн тӧроез. Мы добавляем следующие категории обязательно. Во-первых, в случае госпитализации до родов беременной женщины. Далее, пациенты, получающие процедуру гемодиализа, и пациенты республиканского онкологического диспансера. Это категория риска, и мы, значит, направили дополнительные средства на тесты, чтобы эту категорию в обязательном порядке исследовать. Нош туннэ нимысьтыз кылдытэм элькун штаб эмчиослэн уждунзы борды ватсаса тырыськись коньдонъя кенешон ортчытӥз. Удмуртиын выплатаосты дырыз дыръя сётъяны кутскизы ке но, эмчиослэн трос юанъёссы кылдӥзы, пусйиз элькун кивалтэтлэн тӧроез Ярослав Семёнов. Тазалыкез утёнъя элькун министерствоын валэктӥзы, ужпум кылдӥз федерал центрын кутэм ужкагазлы но соя беромыса вуэм валэктонъёслы луыса. Уго Удмуртиын эмчиослы коньдон висъям бере ини постановление ужанъя радлык келямын вал. Все выплаты, которые были нами рассчитаны и доведены до медицинских работников, практически 8 мая были уже на руки выплачены. С теми недоработками, которыми мы столкнулись позже, 18 мая мы устранили имеющиеся недостатки и доплатили по постановлению номер 484, где нам было указано на то, что все, кто в той или иной степени относился к ковидным зонам, красным зонам, оказывал помощь в стационарах, мы в полной мере сделали перерасчёт. Нош 21-тӥ куартолэзьысен юанъёсын вазиськыны луэ элькун тӧролы но тазалыкез утёнъя министрлы. Со сярысь вераз Александр Бречалов. Телефон номеръёсты тӥ адӟиськоды экранысь. Уй-нунал куспын отчы 50-лэсь ятыр вазиськонъёс вал ини. Котькудӥзъя одно ик валэктонъёс сётэмын луозы. Рецептэк эмъюмъёсты телефон яке мерлыко вотэс пыр басьтыны луоз. Россия кивалтэт таӵе амалъя вузкаронлэсь радлыксэ юнматӥз. Отын пусъемын аптекаослы куронъёс но, эмъюмъёсты кулэяськисьёс доры вуттон но. Гражданин может в соответствии с правилами направить заявку на получение соответствующего лекарства, оплатить его. Установлены правила о том, что курьер доставляет данное лекарство в вакуумной упаковке. Если лекарства не могут быть в одной упаковке, а человек заказал, предположим, несколько лекарств, то тогда должно быть несколько упаковок. Одним словом, все правила направлены на безопасность, качество получаемых лекарств. Та пуктэтэн ӵош урод ӟечлыко эмъюмъёсын вузкарисьёслы кыл кутон но кужмоятэмын, ивортӥз Андрей Исаев. Со сяна, интернет пыр эмъюмъёсын вузкарыны быгатозы лицензиен аптекаос гинэ. Коронавирус инфекци вӧлмонэн Алнаш ёросысь ужзэс ыштэм 20 адями выль инты шедьтӥз. 13-езлы ёросысь уже интыяськонъя центр юрттӥз. Отчы тросэн вазиськыны кутскизы бускель Татарстанын азьвыл тыршисьёс. Соослы одӥг но ӝыны толэзьлы доразы уж чектӥзы. Коронавирус куен туж трос вазиськыны кутскизы. Основном со производственная сфера, пищевая отрасль, лыктэмъёс. И соосыз ик центр занятости пыр лэзимы общественной ужъёсы. Всего лэземын 13 адями, в основном ужало соос благоустройство котырын. Со адямиос ужало каждый муниципальный образованиын. Возёсъёс кизем бусыоссэс яд суретъёсын пазяны кутско. Со сярысь Вавож но Пурга ёросъёс ивортӥзы ини мушкасьёслы. Чапак соослы уго та уж бадӟым изъян вае. Тодады вайто, кылем арын уно мушъёс быризы рапсэз хими суретъёсын нуназе пазямен сэрен. Туэ сыӵе учыръёс луыны кулэ ӧвӧл. Кизем бусыосын бордытысен ужаны косэмын. Возь выл унебей сяськаен ӵуж-ӵуж зарезь выллем адӟиське. Мушъёслы уж вань. Мушкасьёс куартолэзь чечыез ӝоген кыскозы. Туж ческыт зын кылӥське, одуванчик зын. Завьял ёросысь Казмас гуртысь Николай Зинков ог 40 ар мушъёсты вордэ, кык пасека возе. Котькыӵе ар луэ, шуэ. Куке чечы удалтэ, куке ӧжытгес. Но кылем арын мушъёс бырон сярысь ивор сюлмаськытӥз ик. Элькунамы рапс уно кизизы, мед удалтоз шуыса яд суретэн пазязы. Азин нимо возёсын но рапс кизизы но, кивалтӥсьсы мушъёсты утён вылысь пазяны пумит луиз. Нош мукет киземъёсты пазян азьын мушкасьёслы ивор сётӥзы. Председателен и главный агрономен туж кусыпмы юн, и соос заранее верало ни, ку обработка луоз, сообщают, верало сельской администрацие, чтобы соос ведь тодо всё равно пчеловодъёсты, потому что агроном но шуэ, что вань пчеловодъёсты, пе, мон уг тодӥськы, кудӥз дачникъёс, кудӥз кытын мушъёссы, кудӥз гуртъёсазы. Мы передаём информацию, когда приступаем к работам, класс опасности, какие препараты по ДВшкам, действующим веществам, что и примерно ориентированное время, то есть это неделя или две, как затянется у нас, мы тоже ведь от погоды отталкиваемся. У нас свои параметры, то есть ветер, температура и пасмурность. Азин нимо возёсын 3 сюрс гектар пала бусыоссэс жуг-жаглэсь алямзэ дугдытон понна суретъёсын пазяло. Азин нимо возёсын та техниказэс кыкетӥ арзэ уже куто, соин бусыоссэс, киземъёссэс пазяло. Мушъёслы изъян медаз лу шуыса, та техниказэс бусыосы уйин поттоно луо. Уй куспын та агрегатэн ог 350 гектарез пазяса вутто. Вань бусыосты ортчыны кык арня пала кошке. Чакламъёсъя, гербицид 12 час ортчыса му вылэ выдэ. Мушъёслэн лобан вакытазы сокем бадӟым кышкытлык уг кылдыты ни. Но кылем арын мушъёс чапак нуназе пазямен быризы. Возёсъёс алыны ало, но мушкасьёс югдурез воштыны уг быгато. Возёсъёс урожай понна нюръясько уго. Ядохимикатъёсты кутон дыръя умортоосты пытсаны косӥсьёс но вань, шуэ Николай Зинков. Но со чылкак шонертэм. Ӵукна нуназе мушъёслэн ужан вакытсы, соос гужгетыны кутско. Озьы умортоын омыр ӟырда, мушъёс ӝокало, куло. Мукетыз чектэм мушъёсты утён амал — умортоосты бусыослэсь 70 иськем палэнэ нуон, но мушкасьёслэн сыӵе луонлыксы ӧвӧл. Светлана Добрякова, Андрей Бусыгин, «Иворъёс». 25-тӥ куартолэзь интые 29-тӥ но 30-тӥ мае кудӟытӥсь юонъёсты Удмуртиын вузаны лэземын ӧвӧл, ивортэ промышленностья но вузкаронъя элькун министерство. Со герӟаськемын школаосын ортчоно берпуметӥ чингыли ужрадъёсын. Та нуналъёсы ини кудӟытӥсьсэ басьтыны уз луы. 1-тӥ инвожое но катэз тӥям понна штрафъёс чакламын. Нимаз муртъёслы 5 сюрс манетозь, предприятиослы 100 сюрсозь, нош кивалтӥсьёслы 30 сюрс манетозь. Элькунамы йылпумъяськиз видеоурокъёсъя «Учусь учиться» нимо элькун вожвылъяськон. Радъяз сое Удмуртиысь дышетонэз азинтонъя институт. Вожвылъяськонэ 16 ужъёс вуизы. Соос пӧлысь 10 усто видеоурокъёс быръемын. Вормисьёс пӧлын Ижкарысь Кузебай Герд нимо йӧскалык гимназия но. В данном случае мы понимаем, что на карте обозначена война. Стрелочки — это не маршруты торговых кораблей, не торговые пути, а военные действия сторон. Гимназиысь историен но обществознаниен дышетӥсь но «Роспрос» медиацентрен кивалтӥсь Артём Малинин видеоуроказ валэктэ, кызьы пиналъёс ужаны кулэ история картаосын. Дышетӥсь огъякун экзаменъёсысь заданиос вылэ пыкиськыса уроксэ радъя. Валэктыны тырше, кыӵе война возьматэмын, мар верало пусъёс сётэм картаын солэсь пуштроссэ. Видеоурок историен огъя экзаменъёслы дасяськыны бадӟым юрттэт луэ. Чапак та 7 минутъем уж элькунысь дышетонэз азинтонъя институтэн радъям конкурсын вормисе потӥз. Карта-схема бордын ужан со туж капчи уж ӧвӧл, статистикаез учкыны ке, тросэз пиналъёс ОГЭ-ын но, ЕГЭ-ын но именно карта бордын трос янгышъёс лэсьто. Соин ик мон малпай, тани именно та ужез быдэстон бордын кыӵе ке но видеоурок лэсьтыны. Кузебай Герд нимо гимназиысь «Роспрос» медиацентрлэн та видеоужзы нырысетӥ ӧвӧл. Кружокын пиналъёс видеоамалэн урокъёс дасяны асьсэос но дышетскизы, нош дистанционно амалэ выжем бере со видеоурокъёссы туж кулэ луизы. Нырысь ик со бадӟым юрттэт луэ аслыз дышетӥсьлы. Малы ке шуоно, куке тынад вань сыӵе материалэд, тон быгатӥськод сое урокын адӟытыны, и тынад кӧня ке вань дырыд уже ганяк шокчыны, дасяськонэз ӧжытгес вуоно урокъёслы. Со тыныд капчигес луэ аслыд ужад. Ну и со сяна мукет дышетӥсьёслы но быдэс удмурт шаерысь со бадӟым юрттэт, малы ке шуоно, котькин быгатэ сое басьтыны. Выль вормонзы выль урокъёсты гожъяны мылкыд сётӥз. Табере рос-прос центр мукет тодметъёсъя дышетӥсьёсын но та выллем урокъёс гожтылоз. Туж трос дышетӥсьёсмы милям цифровой амалэн ужаны дышетско, рос-прос ужало, кылсярысь, малпасько, тодмо ини Валентина Григорьевна Широбоковалэн нимыз, кудӥз весь турттэ удмурт кылъя урокъёсты тунсыко карыны, солэн видео шудонъёсыз туж трос ини, со сяна али со дася онлайн урокъёсты. Гимназилэсь удмурт кылъя выль видеоурокъёссэ адӟыны луоз выль дышетскон арын. Вероника Ваулина, Александр Широбоков, «Иворъёс». Нош туэ ар пумын Григорий Верещагинлэн ӟуч-удмурт кыллюкамез потоз. Тунсыко маин, со кыллюкамъёс одӥг дыре гожтэмын ӧвӧл, одӥгез гожтэмын 19-тӥ даурлэн пумаз, 20-тӥ даурлэн кутсконаз, то есть со вакытэ, куке ӟуч орфографиын воштӥськонъёс ӧй вал. И кыкетӥез кигожтэмез гожтэмын уже 20-тӥ аръёсы. Ну, трос пыртэмын диалектной формаос, малы ке шуоно, Верещагин, кызьы тодӥськом, ужаз пӧртэм диалектъёсысь формаосты пыртон ласянь. Озьы со малпаз удмурт кыллэсь вань узырлыксэ словаре бичаны. Соин ик тунсыко, туж тунсыко, соосты синоним кадь карыса можно пыртыны. Леонид Ившинлэн верамезъя, Верещагинлэсь рукописьсэ, кигожтэмзэ печатьлы дасяны ог ньыль ар кулэ луиз, кыллюкаме 13 сюрс кылъёс пырозы. Нош Удмуртиысь паралимпиецъёс вуоно стартъёслы дасясько. Тодмо ӧвӧл на, ку соос ортчозы, но спортсменъёс валало: тренировкаосты кельтыны уг яра. Али Сергей Пудов но Арслан Гильмутдинов шумпотэмзэс уг вато, соос великъёсынызы ураме потыны быгатӥзы, Удмуртиын лэземын кырын тренировкаос ортчытъяны. Велосипедэн ширтыку — ымныре пельтӥсь тӧл. Чапак та уг тырмы вал, огкылысь верало Сергей Пудов но Арслан Гильмутдинов. Тренировкаоссэс, валамон, соос ӧз кушты дорын пукон режим дыръя но. Кариськом вал тренировкаос станок вылын и силовой тренировкаос. А али вот то, что потӥськом ини, умойгес луиз. Ну, секыт со, когда ньыль стенаын пукиськод ке, секыт. Одӥгез умой, пусъё спортсменъёс: дорын пукон режим дыръя семья котьку вӧзын. Уго ӵошатсконъёслы луыса, кузпал, нылпиосты туж ӧжыт адӟоно. Но азьланяз но спортын вормонъёс сярысь малпано ке, ужано. Сейчас такое время, да, что полностью останавливаться тоже нельзя, потому что набирали, набирали обороты, вот. И в любом случае форму нужно поддерживать. Секыт али то, что тренироваться кариськод, кариськод, а ӵошатскон ӧвӧл. Со для спортсмена туж секыт. То, что ӵошатскон ӧвӧл, кыӵе ке но физический форма со ыше. И сое кулэ басьтыны только ӵошатскон вылын. Но спортсменъёс оско: ӵошатсконъёс гужем ӧз ке, сӥзьыл ини луозы. Соос асьсэды жалятэк дасясько, нуналаз ог 100 иськемез ворто. Дасясько Токиоын ортчоно гужем паралимпи шудонъёслы но. Соосты вуоно арлы выжтэмзы та спортсменъёслы умойлы гинэ. Медальёслы нюръяськон понна рос-прос дасяськыны дыр тырмыт на. Лена Слесарева, Илья Дерендяев, «Иворъёс». Шаерысьтымы дано но синмаськымон интыосты быръё. «Даур» ӵектосын та дыре куара сётон мынэ. Вожвылъяськон Удмуртилэн кунлыкезлы 100 ар тырмонлы сӥземын. Йылпумъянъёсъя тужгес паймымон но чебер 100 интыос быръемын луозы. Котькуд мылкыд карись солы кельшымон 10 интылы куаразэ сётыны быгатэ. Бырйыны луоз 25-тӥ куартолэзёзь «Даур» ӵектослэн сайтаз пырыса. Огъя вожвылъяськонэ 300-лэсь трос вазиськонъёс вуизы. Вормисьёс быръемын луозы вить номинациосъя: со пейзаж, аспӧртэмлыко инты, туспуктэмъёсын устоез серия, аслад историед, инты сярысь тужгес усто гожтэм. Элькунысь дано но синмаськымон 100 интыослэн нимъёссы тодмо луозы инвожо толэзе. Та дырлы ваньмыз. Выльысь пумиськом огдышем дыре. Ӟеч луэ.